Massacre site, but I'd never come here. Apupunit nu ikamunitos aario na ituŋa lu, arai naarakit ituŋa, konye mam ber adumutor apaki na abunere ne. So today we shall remember the more than 100 people murdered in cold blood here in Ogoma. Lolo ilosi oni aiitun ituŋa 100 adepar luo ponoi arai abuikin na etwanarete ane Ogoma. We cannot change our past as Uganda. Mam oni ipedor aijulakin kau wok kwape Uganda. But we can change our future. Konye ipedor oni aijulakin iŋaren wok. I know it is the NRA, the guerrilla army of Museveni, that is responsible for this massacre. Ajeni eoŋ cut ebe NRA, apugan arai ajore na okutui na apolokit Museveni, nesi abu isoma nu. The souls of the people here are still crying out for justice. Imoyoi lu ituŋa lu ijeni aarakitai ne kere emonyete toni lolo adumun abeit. This kind of massacre sites are scattered all over Uganda. Aputo atesin ka nu kere iriamitos Uganda. You'll find them in Teso, Idumun ijo acie Teso, in Acholi, Ocholi ni ŋina, in Lango, Olango da ŋina, West Nile, ŋina Olugwara, and the Luwero Triangle. sodi Luwero ne emaikitai Triangle. There are also Muslims who were massacred in Mbarara. Ejai Isiraam ŋun da luo ponoi ari Ombarara. Our pledge to the people here Nu ipedori iso aisumun ituŋa lu ane is that we shall institute a National Truth and Reconciliation Commission. ibuni aisomaun arai aisomaun aitutuket ŋin na eyauni apuconor otoma Uganda kere. Those responsible for this massacre must accept their guilt and repent. Ŋul lu isomautos aputo akiro nu, ejai kes acamun ido aitasonikin oŋaren na ituŋa. Reconciliation is like a coin, it has two sides. Apuconor siti enusu, ejaasi kede iwaitin iarei. One side is repentance. Ediopet esiep erai aisilar. The other side is forgiveness. Ediope esiep erai ajalakin enicie kon arai aitim. Today we have come to remember the people who were buried here. Lolo idolu ne anu aiitun ituŋa luo ponoi onukakinai ne. And I want to pledge that they will never be forgotten. Ido akoto eoŋ aiterekin nesi cut ebe mam iteni iso aimurokin akiro ituŋa lu. No matter when, they must get justice. Arai edau apaki etia ai, ejai cut ituŋa lu adumun adolit kec. Their relatives must be compensated. Ituŋa lu ejenasi kede ituŋa lu edolit oinakinai ibore bala compensation arai atacakin ikec ipajan. Museveni and NRM has forgotten you, but DP has remembered you today. Emuroki Museveni keda NRM ake apugan ituŋa lu, konye DP iituni ituŋa lu ido adolu lolo ne. We are going to construct a memorial here. Elosi adukokin ibore yen itodiarit anu aiitunun akiro nu ne, arai etogo arai inyo kere, konye itodu ebe ejai inyo ne, atesin. Anu aiitunun. Together with our MP here, Keda MP lo, we are going to engage a contractor to build the memorial. ilosi iso ainerun kede econstructor, ainakin econtract anu adukokin ibore ne. So that all Ugandans can come and visit this place and remember that there was a massacre here of innocent people. Tetere ituŋa kere luo Uganda epedorete abunenen ne, anyun ebe oponoi arai ituŋa ne, ka aiitun ituŋa luo ponoi arai ne. And those who have refused to repent, they must be punished on election day. Do ŋul lu agiroto aitasonikin arai aitoronikin, ebeit ŋun aitisilar apaki na aseo, opone ani? Aibiror. Aibiror. We believe in reconciliation. Iso, irai iso lu icamunit arai iyuunit akirot ŋin na apuconor. But you cannot reconcile if you lose your memory. Konye mam ijo ipedori apuconor arai emamei ijo aomoom adam akon. This is a big shame. Erai lu ileic lu ipu. And I'm embarrassed on behalf of Museveni and NRM. Ido da akadakit eoŋ anu Museveni keda ake apugan. If we can prepare a beautiful gravestone for one person, how about for more than 100 people? Arai ebe ipedori oni agwelakin arai ipikaina amoru na ibus noi anu idiope ituan, do bo ituŋa 100 ani? Finally, Aŋetakin, the debts of the dead are paid by the living. duc apesen na ituŋa lu atwakata erai ituŋa lu ejarete nesi etacete. As DP, we shall pay the debt of constructing a beautiful memorial here. Kwape DP, ilosi iso aitac apesen ŋin opone lo adukokin aduketait ne na ibus anu aiitunun kes. But as the people, we must also forever vote out gunmen. Kwape ituŋa, ekoto oni da ajenun ebe mam acakakin avoti nejai ituŋa lu itosomaete emundu. Let the ballot defeat the bullet on 14th January. Thank you. Ekoto eballot paper aitelekar arisasit 14 ne eseere presidents kede MPs. Ipupete esi.